بسم الله الرحمن الرحيم. Биз Суратул Аърафны ахырынчы дарсда 167-нчи аятын охудукъ бугъай. وإذ تأذن. Етишдик. Агьа, шу 167-нчи аятдан башлайыкъ. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب, дей Аллагьу Таала. إذ зарф дагъы اذكر, эсгер деген маъна. Эсгер ол вакътини, تأذن ربك, تأذن билдиртген, сени Есинг билдиртген. ليبعثن عليهم, олагъа Аллагьу Таала йибережек, олардан мурат ягьудлар мурат дагъы. Жугьутлар. إلى يوم القيامة, къиямат гюн болгъунча, من يسومهم سوء العذاب, олагъа азапны яманын чайнатдырагъанларны. Гьали олагъа Аллагьу Таала ону билдиртген, оьзлени вакътисинде, девюрюнде пайхаммарлар, йиберилинген пайхаммарлардан таба. Гьали даим пайхаммарлар олагъа йиберилип тургъан дагъы, олардан таба Аллагьу Таала вагью этип олагъа билдиртген. Эгер де оьзлер Аллагьу Тааланы амрусуна къаршы чыкъса, Аллагьу Таалагъа мутигь болмаса, оьзлер зулму яйма башласа, шо этеген ишлерине гёре Аллагьу Таала даим олагъа адамлар йибережек къиямат гюн болгъунча, оьзлеге азапны яманын, аччысын чайнатдырагъан. Мундан биз алабыз бир уллу пайданы. Гьали шо зулму этеген сионистлер, шо Аллагьу Таала шунда гьали эсгереген маънаны тюбюне тюше. Гьали олар зулму этип тура, шек ёкъ, бирт де олагъа гьали оьзюню заманы етишгендокъ, гележек олай адамлар, оьзлер азапны яманын чайнатдырагъан олагъа. Неге тюгюл мунда ليبعثن деп, гьали шо йибережегин, Аллагьу Таала шо йибермагъын, адамларны йибермагъын эсгерегенде, шо ламны да къоллагъан мунда бу. Бир антны жавабы йимик дагъы бу. ليبعثن, сонг бу нуну тавкид де къоллангъан, къаттыртагъан, маънаны къаттырагъан нун. Ай, шексиз кюйде, мекенли кюйде Аллагьу Таала шо затны этежек деген маъна. И сонг да о бир болуп токъталып къалмай, إلى يوم القيامة, къиямат гюн болгъунча шо кепде болажакъ. Шо къиямат гюн болгъунча Аллагьу Таала даим олагъа азапны яманын чайнатдырагъанларны йиберип туражакъ. إن ربك لسريع العقاب, сени Есинг гьазир такъсырлама да такъсырлай. وإنه لغفور رحيم, Аллагьу Таала гечип, рагьму да этегендир дей. Ай, мундан англайбыз, аслу мурат азап бермек тюгюл. Гьали Аллагьу Таала азапны бере дагъы дарман къалмагъан заманда, адамлар зулмусун токътатмагъан заманда, ахырда да шо Аллагьу Тааланы такъсырына тюше. Ва амма шо терс ёлун къойса, وإنه لغفور رحيم, Аллагьу Таала гечеген, рагьму этеген дей Аллагьу Таала. Азап бермек мурат тюгюл. Сонг дагъы да бир пайда бар мундан биз англамагъа тарыкъ. Гьали وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم, олагъа Аллагьу Таала йибережек дегенде, мутлакъан о жугьут миллет мурат тюгюл мунда. Неге тюгюл, о жугьут миллет башгъа миллетлер йимик. Тек эни эгер де шо миллетни ичинде гьар заман этеген йимик шо зулмуну шолар болдуртса, она шолагъа хас маъна бу. Гьали жугьутгъа من حيث إنه жугьут, бу азап гелмей. Шо жугьут саялы болагъан азап тюгюл шо. Тек шо миллетде кёбюсю шо зулмуда, не билейим мен, тюрлю-тюрлю гьиллада, макруда кёп болагъан саялы, эгер де шо ишлерин шолар юрютсе, шо заман шо азапны тюбюне тюшежек деп, муна гьана шуну англамагъа тарыкъбыз. Бу Мугьаммад Саид Тантави бу гьакъда кёп тюрлю исторический яндан булагъа болгъан ишлерни эсгерип, ону биз гетген дарсда охуп гетген эдик. Гьали шу аятгъа байлавлу булай, ам кюйде, общий кюйде, шу гетген дарс охугъан бусам да ярай, бир гиччи гесегин охуюм. Гьали бу аятдан биз англадыкъ, даим Аллагьу Таала адамлар йиберип, оьзюню къулларын йиберип дегенлей, олагъа даим азапны чайнатдыражакъ. Оьзюню къуллары дегенде даим яхшы адамлар деген мурат тюгюл. Башгъа капирлерин де бакъдырмагъа да бола. Тек бусурманларын да бакъдырмагъа бола. Муна гьали арт вакъти бу олагъа шо гьужум этип, шо гетген йыл болгъан зат, о бусурманланы къолу булан Аллагьу Таала олагъа азапны чайнатдырды дагъы. Да, булай олай да, булай да болса, таъкидни англашдыра о. Англашдыра, шону айта. نعم. ولقد يبدو للبعض أن هذا الوعيد لليهود قد توقف بسبب ما نرى لهم الآن من دولة وصولة, дей. Бу Мугьаммад Саид Тантави айта, гьали мунда бу ягьудлагъа мунда къоркъув болду чу. Гьали олагъа о кепде къыямат гюн болгъунча Аллагьу Таала азапны чайнатдырагъанларын болдуртажакъ деп шо аятны охугъанда, биревлени эсине гелмеге ярай, я о алда болгъандыр, гьали оланы айрыча гьукуматы бар, оланы айрыча гючю бар. Энди бу къоркъувдан гьасили пайда ёкъдур деп. ولكن الذي نعتقده أن هذا الوعيد ما توقف مع ما لهم من دولة. Тек биз токъташабыз, дей, нечакъы олай гючю, гьукуматы, давлаты болуп къалса да, бу къоркъув бермек Аллагьны ягъындан токътамагъан. فإنهم ما زالوا محل احتقار الناس. Ол алда да, гьалиги заманда да шо адамлар шо ягьудланы сюймей, шолардан арек турмагъа сююп, шолай сансымай оланы, дей. وحتى الدول التي تناصرهم إنما تناصرهم لأن السياسة تقتضي ذلك. Кёмек этеген гьукуматлар да, дей, олагъа кёмек эте, неге тюгюл, шо кепде политика шо затны талап этеген саялы. أما شعوب هذه الدول تكره أولئك اليهود وتزدريهم. Амма о гьукуматланы адамлары, халкъы оланы гёрюп болмай, дей. وما قامت لليهود تلك الدولة. Сонг да гьали олагъа олай гюч неге гелди, къайдан гелди деп сорав болса, шолагъа шо гюч гелгени إلا لأن المسلمين قد فرطوا في حق خالقهم. Неге тюгюл, бусурманлар оьзюню есисине бакъгъан якъдагъы гьакъгъа хыянатлыкъ этди гьасили. Бусурманланы айыбы, дей, шо. وفي حق أنفسهم, оьзлеге бакъгъан якъда да. ولم يأخذوا بالأسباب التي شرعها الله لهم لحرب أعدائهم. Олагъа Аллагьу Таала гёрсетген себеплени, бусурманлагъа, душманлагъа къаршы токътама тарыкъ ёлдагъы, оланы олар юрютмеди. فكانت النتيجة أن أقام اليهود دولة في قلب البلاد الإسلامية. Бу бары да, бу хантавлукъну натижасы, бу жугьутлар гьасили бусурманланы арасында, ортасында оьзлеге гьукумат къуруп токътады, дей. وعندما يعود المسلمون إلى الأخذ التام الكامل بتعاليم دينهم. Бусурманлар янгыдан шо оьзлерини дини талап этеген кюйде динин юрютмеге башласа, ومباشرة الأسباب التي شرعها الله مباشرة سليمة, Аллагьу Таала гёрсетген себеплерин де юрютсе туврадан, عندما يفعلون ذلك تعود إليهم عزتهم. О заман бусурманлагъа гючю къайтажакъ, дей бу Мугьаммад Саид Тантави. Гертиден де гьакъ сёзлер. Мисриде бир алим гиши бар, гьали сав о, Гьазим Абу Исмаил деп, машгьур алимлерден. О бир дарсында эшитгенмен айта туруп. Гьали о билмеймен, не гьукуматдан бир Египетге къайтма токътагъан эдим, дей, аэропортда. Бир европейский гьукумат, мен хата тюгюл бусам, ондан Египетге учмагъа тарыкъ бу. Ону аэропортда токътагъан заманда о жугьут жагьил яшланы гёрдюм, дей. Гьали о, оланы о бир дин формасы бар чы. Жыйылып бир 15-ге, 20-гъа ювукъ шолай жагьил яшлар бар эди, дей, аэропортда. Видимо, олар да о Израильге уча болгъандыр дагъы. Тек айрыча бир группа йимик гёрюндю, дей, олар магъа. Огъар гёре мен барып олар булан ювукъ болуп, гьасили, хабарладым, дей. Английский тил булан хабарлагъандыр дагъы, олар кёбюсю английский тилни биле. Олагъа сорадым, ахтардым, сиз кимлерсиз, не этесиз? Гьасили, къысгъача айтгъанда, шу Израильни историясын, тарихин башгъа адамлагъа, европейский башгъа гьукуматлагъа барып англашдырагъан, зат этеген, билдиртеген адамларбыз деп айтды, дей. Гьали шо нечик булагъа кёп зулму этилинген, гьаран-гьаран булар, не билейим, бир жагьил гьукумат къургъан мунда. Араплар бугъар гьукумат къургъан заманда дёрт-беш армия булан бирче гьужум этип, буланы къырып оьлтюрюп къоймагъа сюйген, шолай биз амалсыз, талайсыз халкъбыз деп, гьасили, арив досконально кюйде историяны билеген, и тарих болса булай, иши шо. Башгъалагъа англашдырагъан. О айтады, 14, 15, 16 йыл болагъан яшлар эди, дей. Гертиден де, гьали биз бирибиз нечик къулгьуну зат билебиз, шолай тарыкъ болса, гьасили авзу токътамай хабарлап бола деп, ону эсгереди. О ону эсгерегенде себеби, яни, шо кепде оланы гьаракаты йимик, булай бусурманланы гьаракаты ёкъ дей эди. Бусурманланы гьаракаты бола, о гиччи яшлар тюгюл, уллу, гьали бизден алып къояйыкъ бусурманланы. Адамшавлу Палестинаны тарихин ким биле? Мен даже булай авам адамланы айтмайман. Имам адамланы алып къойсакъ да, 97 проценти билмей десек де, башгъа ялгъан тюгюл. Булай алгъанда, бир адамланы уьйретеген адамлар да билмей да. Булай авам халкъгъа не айып этесен дагъы? О саялгъа бу гертиден де, бу Мугьаммад Саид Тантави айтагъан кюйде, рагьимагьуллагьу таала, бусурманлар оьзлерини динине къайтса, она о заман шо гючю де къайтажакъ олагъа, Аллагьны ягъындан да гюч-къуват да болажакъ. إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Сонг айта Аллагьу Таала: «وقطعناهم في الأرض أمما». قطعناهم, оланы биз яйдыкъ, чачдыкъ дей, في الأرض, ер юзюнде, أمما. أمما, булай бёлюк-бёлюк этип. Асылы, не кюйде де олар чачылгъан бугъай, дюньяны любой еринде аз-аз олар бар. О да бир Аллагьу Тааланы ягъындан олагъа бир такъсыр йимик. Асылы, о кепде бир болуп, жыйылып, олай заты болмас оланы. Тек гьали бу сагьат жыйылгъан чы онда, Израильде о жыйылмагъы гёрюнюшю бар чы десе, о бир гёрюнюш. Сонг да булай не всегда о дин себеп болуп, олар бир болуп жыйылагъан. Гьали айтаман да, бу сагьат гьали Израильни сёйлейгенде кёбюсю адамлар бола: «Олар арив, яхшы динин юрюте, дининде, китабында эсгерген маъналаны яшавгъа чыгъарта туруп, ону гьана гьар бир яндан олай гюч алгъан», — деп бола. Олай тюгюл о. Онда динден эсе сиясат кёп онда. Политический булай пайдалы саялы Америкагъа да, булай башгъа капир гьукуматлагъа да. Яни арапланы арасында о кепде оьзлерини бир, нечик айта, кёмекчиси болмакъ, арапланы бир болма къоймайгъан. Олагъа о яхшы чы. Чисто дин яндан тюгюл, дюнья яндан яхшы. Сонг да бу мен айтагъан затгъа дагъы да бир далиллерден, гьали лап да шу Израильни къургъан, гьали о Бен-Гурион деп эсгере бола, лап да биринчи премьер-министр. Онда шо уллу гьакимлер, кёбюсю биографиясын охуп къарасагъыз, олар атеистлер болгъан. Динден гьайы бар адамлар болмагъан олар. Бу гьатта бу сионизмни зат этип, шо гьайын этип айлангъан о Герцль деп эшитгенсиздир, о лап башын тутгъан. О да булай бир динге берилип олай адам болмагъан. Тек оьзюню вакътисинде, гьали баягъы бу биз охуп турабыз чы, гьали нече аятлар бола, нече дарслар бола, бу Муса алейгьиссаламны хабарын охуйгъанда баягъы о Иерусалим эсгериле, алда олай тарихде о Иерусалим булан оланы аралыгъы болгъан. Сонг олар гьали бир ерге жыйылып, шолай ойлашагъан заманда, бир башгъа ерлерине айтагъанда, олай асары болмай болгъан жугьутлагъа. «Я, шунда барайыкъ, мунда жыйылайыкъ», — деп зат этеген заманда, о, я, гьар ким оьзю турагъан ерде турсун, токътасын деп, шолай къоя болгъан. Сонг шо затгъа о къурагъанланы оюна гелген. Палестинаны айтсакъ биз, о бир яндан, дин яндан да ону зат этип бола, обосновать этип бола да, бир себеп о да бир. Олай, гьали олар, аталарыгъыз да онда болгъан, не билейим мен, бу бизин топуракъ, Аллагьу Таала бизин зат этген деп, шулай бир ялгъанлар булан къурулунгъан гьукумат, о зулму булан. Авраамические соглашения чыкъгъан. Ана дин якъдан шу сионист, да, олагъа къыйышдыра. О, шолар къыйышдырып, шу система. Полностью о Трампны заты, о политикасы, оьзюню гьакимлик юрютеген девюрюнде шо барын да къуруп, шо Эмират болуп, онда Бахрейн болуп, оланы барын да къыйышдырып, гьали Саудия къалып турады онда. Башгъа о къалып тура деп, гьали онча къаршылыгъы ёкъму оланы? Неге тюгюл гьали шу болмаса, октябрь гетген эди. Гетген эди де. Гьали бу, гюнагьларындан Аллагь гечсин, Исмаил Гьанияны оьлтюрдю чю. Кёбюсю бусурман гьукуматлар, араб гьукуматлар, энни, къаршылыкъ да билдиртип, и булай, нечик айта, гюнагьларындан Аллагь гечсин деп, бир аза йимик шолай затны эсгере. Шу Эмират, Бахрейн, Марокко, Саудия, шу араб гьукуматлардан бир де реакциясы болмады шуланы. Амма бираз алларда, эсигизде бар чы, о Трамп выступать этегенде бирев уруп къулагъына тийген эди ону. Онда булай уллу документ бар, интернетде къарап боласыз. Официально Саудия гьукуматы: «Биз шу болгъан затгъа бек къаршыбыз, гьасили осуждать этебиз шу болгъан затны, Трампны къулагъына тийип къойгъан», — деп. Огъар уллу булай язгъан, официальный, гьукуматны, частный зат тюгюл. Исмаил Гьаниягъа бир зат да айтмады. Булай алгъанда, савлай бусурман уммет эсгереген адамгъа олар бир зат да сёйлемеди. О, гъайып жаназа къылынгъан, гъайып, адамланы санаву бир 700 миллион адамгъа чыгъа дей, булай официально, гьали булай савлай дюньяда, огъар, о саялгъа жаназа, булай гъайып къылынгъан лап да кёп санавлу зат деп айтыла. Валлагьу аълам, Аллагьдыр бек билеген. Тек адам, герти адам эди, о саялгъа, гьали, яхшы адам деп айтса, оьлген сонг важабат деп айта чы Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Муна гьана шулайлагъа айтылагъан зат шо. Важабат, иншааллагь. Огъар да важабат. Иншааллагь. Иншааллагь. Огъар да важабат. Огъар да важабат. О малъунлагъа да, наам, иншааллагь. «وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون». Олардан, бу Аллагьу Тааланы адиллигинден, Къуранны адиллигинден, нечакъы зулму этегенлер кёп болса да, оланы арасында «منهم الصالحون» дей Аллагьу Таала. Оланы арасында яхшылар да бар, оланы арасында адилни юрютегенлер де бар. «ومنهم دون ذلك». Оланы арасында яхшылар да бар, яхшылардан тюпдегилер де бар. Тюрлю-тюрлю, гьасили. «وبلوناهم بالحسنات والسيئات». Оланы биз сынадыкъ. Оланы сынавгъа тутдукъ. «بالحسنات والسيئات». Гьасанат, саййиатдан мурат мунда эркинлик булан да, къыйынлыкъ булан да мурат. Масала, Аллагьу Таала эркинлик берип де сынай, шюкюр этер микен деп. Шюкюр этмей буса, Аллагьу Таала бираз къыйын гьалгъа сала, ай, къыйынлыкъдан таба, ким биле, хантавлугъундан къайтар деп. Шолай Аллагьу Таала оланы тюрлю-тюрлю кюйде сынагъан. Не учун? «لعلهم يرجعون». Умут олар Аллагьу Тааланы ёлуна къайтармукъа деп. Ал сынав йиберилеген заманда, адам къыйынлыкъгъа тюшеген заманда, о сынавда, къыйынлыкъда оьзю саялы тюгюл, о сынав, къыйынлыкъ. Башгъа себеп саялы. Шондан таба адам эс тапмагъа тарыкъ. Амма нече къыйынлыкъ гелсе де, эс тапмайгъанлар бола, олар талайсыз адамлар бола, язубиллагь. Шунда къойдукъ, иншааллагь.